Tôrg, sztryng trzimani i grace we kabzach. Witōm tych wszyskich, kerzy terozki i bez lato ciyngiym suchajōm naszego radioka, naszego Radia Piekary. Wiycie, już niyboszczyk Tadeusz Boy-Żeleński godoł bōł za starej Polski, iże „gdy się człowiek robi starszy, wszystko w nim po trochu parszywieje”. Ale tyż ku tymu napoczyno czowiek coroz bardzij, coroz wiyncyj spōminać swoje mode lata, zawdy tyż cni mu sie do tego, czego już niy ma. Miołech chyba szczysne dzieciństwo, chocia we chałpie niy było za tela bogato, bo drab ôjca niy nastykło i kej erbli my ôd ujka tabulka szekulady, trza jōm było na dwōch potajlować. Ale bocza tyż lata mojigo dzieciństwa niy bez wōnioczki miejskigo targu. Miołech poblisku srogi tôrg wele szlachthauzu, kaj była ci szykownisto, starucno hala targowo i tôrg na placu wele nij. Tam na tym targu poradziyli my za bajtla lajsnōńć piyrwsze cygarety, bocza take bulgarske Feminy, i mocka ôbstōw, kere szło pichnōńć handlyrzōm ze sztandōw. I jeszcze jedne, co mi we mojim modym filipie ôstało. Kożdo handlyra, handlyrz, do kożdego kōntmana godała piyrwszo: „Pochwolōny, szczynść Boże”, abo ino take ajnfachowe „Dziyń dobry”. A kej kōnta bali i nic niy kupiōł, tyż godała: „Dziynki, przińdōm zaś, z Pōnbōczkiym”. Ale tyż te downiejsze lata to było na isto sztryng trzimanie dziecek. I rzekna sam terozki tak: kejbych jo abo mōj bracik niy pedzieli sōmsiodowi „Dziyń dobry” abo „Pochwolōny”, to dostalibychmy bez pychol. Szło naszym ôjcōm ô dobre wychowani, ô mores. Nasze starki, mamulki wpiyrały nōm, iże zawdy musimy kożdego pozdrowić, baj i kej go i widzymy dopiyro piyrwszy rōz. To bōł mores, dobre wychowani, być moresnym dlo wszyskich. Terozki je już blank inakszyj. Polok, a i razinku terozki Ślōnzok niy musi być grzeczny i ze respektym dlo wszyskich. Widzieliście kejsi pachoła, snopla, mlycoka ze ôpuszczonym krokiym w galotach, co by wōm pedzioł „Dziyń dobry”? Pewnikiym niy, bo Polok, i to ôd trowniola, mo wielgopańske maniery. Polok, a i tyn niymoresny Ślōnzok je moc chyrny. Niy byda sie jo przecam wszyskim naôbkoło kłōniać i niy byda sie przed nimi pōniżoł. Niych mi sie ôni piyrwsze pokłōniōm. Srogi pōn czuje sie jak srogachny nadpōn i miyni, iże to go zwolniŏ ôd uprzejmności. Ale niy miarkuje ku tymu przecam, co w tyn czŏs ôn już niy ma pōn, ino ôn je sorōń i gnyp, bo przecam Polok to szczero poczciwŏ dusza, skuli tego tyż, iże niy winszuje dobrze żŏdnymu krōm siebie, tōż tyż po jakymu miołby sie sōm siebie kminić i markirować uczucie, wtōrego w nim blank niy ma. Jŏ sōm godōm pyrsk, serwus, dziyń dobry kożdymu we siyni na mojij ulicy i kejsi trefiōłech baba, wtōro była tym festelnie zadziwiōnŏ. Niy poradziyła tyż ale spokopić, po jakymu dziecka sōmsiadōw jij sie blank niy kłōniajōm. Toch ij pedzioł, co by napoczła ôd moresu swojich dziecek. Ô, panie Ojgyn, co to, to niy, blank godki ô tym niy ma, co by moje dziecka lecy kōmu sie kłōniali i winszowali dobrego dnioszka. Ale je już i tak, że sōmsiady przibadali sie ku tymu, iże jŏ zawdy godōm piyrwszy dziyń dobry i kej na słodach abo we sklepie trefiymy sie, czekajōm na moje dziyń dobry. Kej już zaś kukōm na jejich fresy, zdŏ mi sie, co tyż miyniōm, iże ze jakigoś grōntu to sie razinku godzi, co bych jŏ zawdy piyrwszy godoł im dziyń dobry abo szczynść Boże. No i tak ci mie ôjce i starzyki kejsik sztryng dōma trzimali i tak mi to już do terŏzka ôstało. Terŏzki ci jeszcze ale je we mōdzie taki iptowaty szimel łamżyniŏ chopōw, wszyskich chopōw, co by już ô młodziokach niy spōminać. Musowo chociaby jedna graca we kabzi. We szakecie abo we samej hymdzie, we asyście kobiyty, i to blank egal, eli styrcy sie, abo siedzi, graca w kabzi galotōw musi być. Kajsi we gościnie, kej zrobi sie już dziebko gorko, chopy poseblykane do hymdōw, ale sztyjc musowo grace w kabzach galotōw. Widziołech tyż przi jednyj gościnie we szykownym restaurancie we Letisza, jak jedyn istny, samotny fric we takim erikowym bindrze zrobiōł już ôglyndziny swoich dakli, kichola i wosōw, a terozki, tak mu sie zdowało dyszkretnie, badnōł, eźli mu jake jodło niy ôstało we gebisie, a wszyjskim babōm, wtore siedzieli wele niego, blank to niy zawodzało, do imyntu ich to niy szterowało. I tyż ci jeszcze poblisku, wele mojij zofy, chop ôbleczōny we ôzepniynto jakla ze kapucōm. Na blank krōtkij drodze miyndzy tiszami wrażowoł za rajōm grace do kabzy jakli i galot. Mioł ci ino wyrazito turbacyjo, wtoro graca mioł wrazić do jakli, a wtoro do galot. I dejcie pozōr, terozki idzie bele kaj ujrzić, ôboczyć roztōmajtych sorōni, kerzy we copkach, we tych dioseckich, modernych bejsbolowkach poradzōm siednōńć do stoła. A downiejsze Ślōnzoki nikaj i nikandy niy siedli do jodła we mycce, bo na stole je chlyb, tyn świynty chlyb, kery sie kusikuje, kerego sie do hasioka niy wyciepuje, kery sie we zocy ino do ôgnia wciepnie, spoli, kej go je za tela, kej pora sznitkōw ze wieczerzy ôstało. E, tam, stary dziamdziała wynokwio przi latowyj hicy, mogecie rzyknōńć. Moga ino dociepnōńć reszt sztrofek tego Boya-Żeleńskigo, skuplowanych sy mnōm. I wdycha zwiędłe zapachy nad swych marzeń trumną nachylony, i w letnią noc w smutku szale łzami skrapia własne kalesony. Ojgyn z Pniokōw.